Регионса 15 сюрс олысь пырӧдчисны нин «Йӧзкостса бюджет» серти инъяс видлалӧмӧ. Муниципалитетъясӧ нуӧдісны 437 собрание. Списокын 1100 мӧвп нин. Районъяслӧн дасьлун йылысь миян репортаж. В 24-м году в рамках проекта «Народный бюджет» спланирован ремонт участка дороги по плитам, дороги Ношуль — Орысь. Вӧрӧдз понтон поссянь километра да джын. Весиг джуджыд машинаяс сьӧкыда воӧдчӧны. Йӧзкостса бюджет подулын сиктса веськӧдлысьяс босьтасны 2 миллион шайт, и ставӧн мынасны тайӧ мытшӧдысь. Уже вторая подача заявки. Мӧдысь нин сетім заявка, медводз 23-ӧд во вылӧ дасьтывлім, но конкурсын эз вермы. Таво дасьтім смета, и 24-ӧд воӧ ми веськалім. Таво Луздорын олӧмӧ пӧртасны 19 йӧзкостса уджтас. Унджыкыс — туй дзоньталӧм серти. Эмӧсь и инъяс пелькӧдӧм, велӧдан да культура стрӧйбаяс дзоньталӧм. Унджык уджыс мунас гожӧмнас. Йӧзкостса бюджет регионын заводитісны олӧмӧ пӧртны 2016-ӧд воын. Тайӧ кадсянь Луздорын вӧчӧма нин 130 проект. Программалӧн сьӧм вылӧ, шуам, нуӧдӧны ыджыд этнокультурнӧй гажъяс. Участие в народном бюджете помогает не только обустраивать территорию Прилузского района, но и... Йӧзкостса бюджет отсалӧ пелькӧдны Луздор районын инъяс, котыртны спортивнӧй гаж, ордйысьӧмъяс. Вӧлі гижӧма этнокультурнӧй фестиваль нуӧдӧм вылӧ уджтас. И та подулын заводитісны нуӧдны лямпаӧн котралӧм серти мӧд тшупӧд. А со Кулӧмдін районын 7 воӧн олӧмӧ пӧртісны 140 йӧзкостса уджтас. Быд мӧвп вӧсна гӧлӧсуйтӧны некымынысь. Ӧні районса администрацияын бӧръясны сійӧ проектъяс, мый ыстасны республика тшупӧдӧ. Очень важно то, что сами люди выбирают эти проекты. Есть разные примеры. Зэв колана, мый йӧз асьныс бӧрйӧны. Эм уна пример. Ме, кыдзи районса веськӧдлысь, ӧтитор вӧсна. А воам собрание вылӧ, и йӧз сетӧны гӧлӧсъяс дзик мӧдтор вӧсна. Дерт, та вылӧ видзӧдӧ комиссия. Талун йӧзкостса бюджетын 13 туйвизь, и миян республика ёна водзын мукӧд регионъясысь. Тадзи йӧз да веськӧдлысьяс ӧтлаын вӧчӧны бурджыкӧн республика.